Her günä ekmek. Bakın, dayanmak işini taman yapın, ki siz tamannanmış hem kusursuz olarsınız. Yakov kiyadı, 1-ci baş, 4-cü er. O vakıtlar, açan bän başladıydım harmanda işlemää, bän kalkardım sabaalän erken da kaçarak gidärdim, bakayım, büümedi mi barlän bişeylär onnardan, ne ektim. Hiç bişey. O zaman internettä sordum insannara, ne soy çabuk büütmää eşillikleri. Cuvaplardan annadım, ani erin içindän er üstünä büümäk o en önemli vakıt eşilliklerin büümesindä. Diil lääzım onnarı alatlattırmaa bu aralık. İncecik eşil dalcaazlar aar yol yapêrlar erin arasından güneşä dooru. Doldum bän saygıylan hem dayanmaklan o zaman da uslu beklärdim. Beklemenin ii meyvaları geldi biraz vakıttan sora, açan er üstündä göründü dolu çok eşilliklär. İkidä birdä biz sevineriz bizim uurlarımıza, taramalarımıza. Ama unudêrız, ani ruhumuzun büümesi çabuk olmêêr. Apostol Yakov üüreder bizi: büük sevinmeliklän kabledelim her türlü denemekleri. Ama ne sevinmelik var onnarda? Zamannan Allah kolverer yaşamamıza zorluklar hem kahırlar, ani yapmaa bizi kendinä benzeyän, hem ki biz yakışıklı olalım da kendi uurumuzu yaşamamızda yapabilelim. O dayanmaklan bekleer, ani biz geçtiynän zor vakıtları olacez tamannanmış hem kusursuz. Köklerimizi derin Hristosta kolverärsäk, biz taa kaavi olabilecez hem bitki-bitkiyä getiräbilecez çok hem ii ruh meyvalarını. Allahın ariflii yollêêr bizä hepsini, ne lääzım, ki biz halizdän ruhumuzda eşiräbilelim, büüyäbilelim her gün. Ne türlü denemeklerdän geçersiniz siz büün?